Berrkat ɣ ineɣmisen n wass-ad ɣ tlfaza tamaziɣt, ad nsenti s izwilen. Lǧal n ugellid irẓem ɣ Fas ayyaw anemnaḍ n wammas anamur n Muḥemmed wis Sḍis n imɛdar. Asenti n uɣawas n usidrus zɣ uṭṭun n temɣarin d tazzanin nna ittmtaten ɣ tizi n tlalit. Ussan n umɛcur ar ttigat tusɣa n lfakit d urar n tazzanin meẓẓiynin. S tmelda-yad niwi-d darun yan reportage f tsebbabt-ad. Azul. Ibidd ṣaḥib ljalala agellid Muḥemmed wis Sḍis ass-ad lɛerba ɣ Fas, ibidd f urẓum n wayyaw anemnaḍ n wammas anamur Muḥemmed wis Sḍis n imɛdar. Asenfar-ad amaynut tesker-t tsentut n Muḥemmed wis Semmus n umyawaz s watig n idrimen ilkmen 22 lmelyun n dderhem. Zineb El Ajbali. Ibedd ass-a ujdid Muḥemmed wis Sḍis x unurẓem n lferɛ ljihawi n wammas anamur Muḥemmed wis Sḍis n imɛḍan di temdint n Fas. Itbedd xas tasentut Muḥemmed wis Xemsa n umyawaz, u ggin-t s tenɛacin ittakkaḍent ɣa ktar zi 22 melyun n dderhem, u x rwesɛet ittakkaḍ ɣa 8000 mitr murabbeɛ. Qa ntaf days aṭṭas n imucan mecnaw lquṭb n tadusi d umetti, mani ɣa d afen imɛḍan aṭṭas n timesrayin n usgenfi, zeg ddwa, ttarwiḍ ṭṭibbi, taqwim n nnuṭq, d lɛilaj lḥaraki d aṭṭas n timesrayin nniḍen. U mamec ntaf lquṭb sosyu-tarbawi ɣa stafden zzays iḥenjan imeẓyanen d iḥudriyen imɛḍan zeg aṭṭas n timesrayin n usimi. Lquṭb n rriyaḍat ɣa rzun zzays ma d arnin ɣa zzat ktar s rriyaḍa n imɛḍan i ɣa d afen g umcan-a annar n rriyaḍa, lmasbaḥ, amcan n kamal lajsam. Lquṭb n ttakwin lmihani ggin-t s twiza ag lbiru n ttakwin lmihani d inɛac ccɣel, ad remden days imɛḍan aṭṭas n tiwuriwin. U mamec ntaf di lfarɛ-a ijj n wemcan n liwa d ttaɣdiya, i days imucan mani ɣa ṭṭsen imɛḍan, maṭɛam, maṭbax d aṭṭas n timesrayin nniḍen. U rebda g umcan-a qa ntaf days ura ijj n lwiḥda ijtimaɛiya d wiḥda n ddeɛm n lqudurat n timesmunin d ijj n lmaṣlaḥa idariya. U qa lferɛ ljihawi n wammas anamur Muḥemmed wis Sḍis n imɛḍan i tegga tasentut Muḥemmed wis Xemsa n umyawaz s twiza ag tmazzalt tanamurt n tyumi n yiwdan d useqqim n temdint n Fas, qa irzu zzays ujdid Muḥemmed wis Sḍis ma d yarni ɣa zzat ktar s lwaḍɛiya n imɛḍan iǧan di ljihet n Fas Bulman, ḥima ad ddan g ca n ḍḍuruf d ṣṣbeḥ. Isker uneɣlaf n tɣawsiwin n berra d umyawaz d uneɣlaf n wagens d imɣribin tddernin ɣ berra n tmazirt d willi s ittawin ɣ talɣa n uzwag, skren iḍg am ɣ Rrbaṭ yan ugraw d diplumasiyin n tmizar n berra llanin ɣ Lmeɣrib, afad ad ssiɣen afaw f tsertit tamaynut n uzwag, ɣikann ula asenti n twuri n usgiddi n tnfulin i midden ittddernin ɣ Lmeɣrib s tɣarast ur igin tazerfant. Ɣ ineɣmisen n tmazirt-nneɣ, ittuskar ass-ad ɣ Rrbaṭ ugraw n uḥil i ugraw aɣlaf wis sin f talɣa n iwtta ɣ uswir n imsewriwen imajyalen. Agraw-ad nna ra ittuskaren azekka ɣ wammas n tɣlaft n berra d umyawaz nna ɣ rad drun imsawalen s wassaɣ n 15 n tmazirt d kra n tmegrawin timaḍlanin d temnaḍin. Ḥayat Nejmi. Awani i umerqi itwaggen di tammat n Isṭanbul, itwagga amerqi wis snat di Arbaṭ n lbiru n Lumam Lmuttaḥida itehtamman s usbeddi n ljarima d la drogue di tmura iɛeddun lḥudud. Timura-ya iteddaren deg yimxumbar msebḍant. U amerqi-ya yus-d bac ad issas tastratijit i ɣa yessigujen tassast x imucan nna iɛeddun lḥudud. الهدف من هذا اللقاء هو أولاً مشاطرة. Amin zuz i umerqi amezwaru ad yili ucrac u ad nṣaṣ lmanhajiyya d iṣuraf n tastratijit nni nessewjed aked ddwal n Waɛraben, maca ɛawed aked ddwal n Ssaḥel. Min zid i tnayen n lxuṭaṭ n tastratijit ittwaggen u nxess a xas nemcawar, yeɛni ad neffeɣ s tewṣiyat i zi ɣa nexdem. الهدف هو الخروج بتوصيات عملية. كل الجرائم العابرة للحدود لا يمكن أن نواجهها إلا Taɣwaɣt nna ittilin ɣ iwtta ur ra tt nekkis abla iɣ munent tmizar ɣ yat twuri d iɣ awd ɣarad zzeɣ tmizar nna ur dar amya, ili gis uẓlḍ. Mayad ar ittaru tugt n tmukrisin. Ɣikann a f d-iqqan ad nḍfur yat stratijit nna ra inɣ aẓlḍ d teɣwaɣt, ɣikann a tga s lawan n akk ɣ tmizar-ad. الجرائم العابرة للحدود في هذه المنطقة. Amerqi-ya cacen days 16 n ddwal d 16 n tsentutin timaḍlanin zi ddwal n Ssaḥel d tmura n tẓermaḍt n Afriqya d tinneɣni, ḥima ad mcawren u ad swejden x uẓdis n lbiru n Lumam Lmuttaḥida iṣuraf i ɣa twaggen, ḥima ad yili ijj n wadas itwacracen bac ad sbedden qaɛ imxumbar-a. الهدف من هذا المؤتمر هو Awettas n ubragraw-ad ad neml yat tannayt tasertant f uḥeṭṭu n iwtta ɣ tesga-yad, s tedrawt n tugt n tesgiwin nna iẓḍarn ad kkisn timukras nna illan ɣ uẓelmaḍ n Ifriqya, tesga n uftas n tnezruft. Awettas wis sin ad nmun f tugt n twuriwin. الاتفاق على إجراءات عملية. Ttaṭarruf d la drogue d tpubrect d rḥer tujennayt n qrabn d tmukrisin nniḍen iǧan di tmura iɛeddun lḥudud, bra ccek tteḥdaj arhimmet temɣar d ijj ubeddi meqqran zi waṭṭas n ddwal ḥima ad awḍen ɣa ifessayen itxessan. Nddu s ineɣmisen n umaḍal. Ar tddern imezdaɣ n temnaḍin n Lfilipin timukrisin meqqurnin s usrag n lexsayer nna tujja tamjiwjt n Hayan ɣ tɣermt n Tacloban, tamazunt n tegzirt n Leyte, mmuten afḍiwen. Sul mḍfarent tizemmar n trubba n ujenjem afad ad tselkem tiwisi i imezdaɣ nna ikkan afus zzeɣ tagat-ad. Ɣ umnid yaḍnin ar ttafant tmegrawin d tmesmunin nna yakkan tiwisi tanefgant i temnaḍt-ad amukris n manik as ad sselkamnt tiwisi-yad. Uggar n ineɣmisen n umaḍal rad tn teḍfurm s usigzel f ineɣmisen n Israyil, Miṣr, Lundun d Ṭṭalyan ɣ ineqqisen n Kawtar Azirar. Yesbedd rrayes n imawasen n Israyil Benyamin Netanyahu isenfaren n rebni n 20000 n tzeddiɣin timaynutin di Ḍḍiffa n lɣerb. Mamci ittar Netanyahu zi umawas n tzeddiɣt ad iɛawed lxezra di tmesract iteqqnen ɣa usujed n tzeddiɣin-a itwaggen bra asujed imɣar. Yeffeɣ-d x lmuḥami n rrayes n Miṣra yettwakksen Muḥemmed Mursi belli Muḥemmed Mursi yazzu ad yewwet zdat lqaḍa n Miṣra d yarrayen umawas n ddifaɛ lfariq amezwaru Ɛebd Lfettaḥ Ssisi di useɣder nnes zi leḥkam, u belli tuɣa yettwaxes tikessit n tmesrayin s izerfan qibac i useɣder n leḥkam. Wa teqbir tasentut n Human Rights Watch azemmem n rebɛaḍ n tmura cna Rusya d Dzayer d Lvitnam di useqqim n tesɣarin n iwdan iḍafan i Tmura Imunen, waxxa tigda yeǧǧan zi ddwasa-nsent deg iyyar n tesɣarin n iwdan. Bedden x uzir n wass-a marra ibriden n lmitru d ṭṭubisat d tmacinat d umutti n ṭṭyara di lɛaṣima Ruma di Iṭalya d tneddam timeqqranin nneɣni ɣ waɛni umicacel n 87 di mya n ixeddamen di liḍrab imun xer xedmet di wa qbir n tasrtit n ucettar n tadmsa n tmurt-a d tmura nneɣni n Urupa. Naḍu-d s ineɣmisen n tmazirt-nneɣ, ifka uneɣlaf n tdusi asenti n uɣawas n tawuri 2013, 2015 ittuẓlayn s uszreb n usidrus zɣ uṭṭun n temɣarin nna ittemtatn tizi nna ɣ ad tarunt, ɣikann ula tazzanin nna bahra ilulen, d willi llanin izdar n 5 n iseggasen. Ɣizlan Ɛiṣami, Ɛiṣam Butmir d Ayyub Abutammam. G iwettasen n lalfiya, asnaqes n waṭṭun n temɣarin ittemtaten g usaru ula tiḍranin-nsen urzin 5 n iseggasen, yaggu waṭṭun-ad 20 n iseggasen yuggran s 66 g lmiya. Meqqar tyafut-ad, llan mecta n imzarayn gar tɣermin d ugama, gar tseggiwin d wammas n ibuɣlun g umnid n usegnef n tirwi. Nhar-a ɣa nrekkez x tesɛa n lǧihat. Tesɛa n lǧihat lli wa daysent bu iḍbiben bezzaf, wa daysent bu sbiṭarat bezzaf, wa daysent bu tteṭbib bezzaf. Nhar-a ɣa nrekkez x texfiḍ lwafayat n temɣarin d tarwa-nsen, temɣarin i ɣa yarwen d tarwa-nsen, di tesɛa n lǧihat, bac ad sen-nukc iḍbiben ixeṣṣan, bac ad sen-nebni lmustecfayat, bac ad sen-nukc ttejhizat, bac ad nḥawel ad nxeffeḍ lwafayat bac ad nḥeqqeq ahdaf n lalfiya 2015 in ca Allah. Taneɣlaft n tdusi s tuccerka d taymunt tamaḍlant n tdusi tedda ass-ad i lmuxeṭṭaṭ n twuri nger aseggas n 2012 d useggas n 2016 n uqeṭṭu f lmut n temɣarin ittarun d teḍranin. نعمل مع nswuri d tnebaḍt tameɣrabit slawan akk taɣlaft n udwas ɣ usrus n uɣawas anamur n usifsus d usidrus n tmettant n icirran d id matsn. Ass-ad nsenti aɣawas-ad anamur, rad ndru taɣlaft n udwas ɣ usgguz n uɣawas-ad. الوطنية، وسوف نعمل مع وزارة الصحة في تنفيذ هذه الخطة بإذن الله. Ameggaru n lɛedd lɛaksi n usekkir n tirsal n lmuxeṭṭaṭ g ẓẓli n 51 n tsurifin ibḍan f sin igzzumen imsaḍfaren iḥeṭṭun tudert n temɣart ittarun ula d taḍrant-ns. Tesker tɣlaft n tdusi s udru n tsentut Lalla Salma n uḥeṭṭu zeɣ lkunsir s twisi n tmegrawin n tdusi timaḍlanin. Skern yan unmuqqar anamur f talɣa n twiza fad ad igguz umcacka n tmegrawt n tdusi tamaḍlant ikkatn ifassn f tdusi tin tbaɣa ɣ Lmeɣrib. Anmuqqar-ad anamur dran git s tugt n imerza d willi snubbucnin ɣ igr-ad d tmegrawin nna ikkaten f usnfar-ad. Amussu meqqurn ay ittissan usegnaf aserdas n Lmeɣrib ɣ Bamako, lli ɣ yakka tugt n twisi i imuḍan n temnaḍt-ad, ɣikelli asn yakka isafaren d nnṣayḥ f tdusi-nsn. Faṭima Anjdam. Deg lewsaɛit n ulmu n rryaḍa n Modibo Keita deg lɛaṣima n tmazirt n Mali, Bamako, ag tug sbiṭar lɛeskri n Lmeɣrib deg mi llan cigan n txeṣṣuṣat n ujjuji, ilin deg-s 24 n uḍbib deg yidis n 106 yaḍnin seg ifermlin d wis yugan xef ujjuji. Dat n sbiṭar-ad lla ntafa ikabar n imezdaɣ ikswaten d imeẓẓan d twetmin, dda nn isfayden seg imassen n ujjuji d ddwa. Inger n 600 d 800 n tikkelt ay sezruyen imuḍin deg yidis n xemsa n lɛamaliyat n leftiḥ nna ttgin ku yass. لحد الآن قدمنا ما يفوق Al dɣi ugar n 35500 n twuri n ujjuji, la tteddun imezdaɣ la sezruyen. La asn yakka uḍbib isufar n ujjuji, ad tgin ttaḥalil, asmi ɣin ad fetḥen amci nuca ugar n 24000 isufar n ujjuji bla idrimen. وصفة طبية بالمجان. Ag yidis n ujjuji n cigan n yidliɣen ca n ṣṣaḥt, tella teɣḍeft ittusxuṣṣan i yidliɣen ca n wengin ɣ ṭṭibb nnefsi. Iḍbiben deg-s illan la sezruyan imuḍin ɣer mi llan iɣenca n iẓuran d uqelleq. Je dors pas comme il faut. Ibda deg-i uɣenca-ya di tikkelt tis snat, uɣa ǧǧan axemmɣar illa deg yiwen udem, uɣa ttxuci, ukzx mas ilazem ad ɛluɣ aḍbib n twengi n yewcan n ddwa. Les médicaments que vous avez me prodigués là, que ça soit la solution. Tawuri-nna ad ttgin terbaɛt n iḍbiben d ifermlin s ṣṣfa jaj n sbiṭar-ad d lqwam n ujjuji ittugen dat n imuḍin bla idrimen. Kul ccruḍ-ad gan seg sbiṭar-ad aɛskari n Lmeɣrib lqbelt i cigan ikabar n imuḍin s umata wis mi yengza lḥal. Teskert taymunt n uselmed d tussna d umsawaḍ ɣ useqqim n yimnayben tesker agraw n umsawal f tedrimt n tɣlaft n umsawaḍ. Smel d ay d-ifka uneɣlaf n umsawaḍ aneqqis-nnes f tedrimt lfarɛiyya n useggas n 2014. Muḥemmed Ceqrun d Zuhayr Buhal. Tegga tabiḥt n ttaɛlim d ttaqafa d litisal ayraw di lmejlis n nnwab i di iqeddem luzir n litisal lmizaniya lfarɛiyya n lwizara, i d-ittadfen di lmecruɛ lmizaniya useggas n 2014, u netta bda yesɛedar waṭas iɣzisan deg liɛlam i izmaren ad iṭewwer lqiṭaɛ di Lmeɣrib. نحن اليوم Nccin da nitanmun am tamunt ḥenjam ad nsiwrex lmizaniya lfarɛiyya n useggas n 2014, n iyar n umsawaḍ yettwaḥsab ij n iyar ḥayawi d asasi. U mamec nsiɣ tfawt x txusimin tmenya tadays, ḥenjam ad zays nerni ɣa zzat ktar, bac ad twaḥqaq tadimuqraṭiyet, tirelli d ttaɛbir lḥur. في التعبير الحر. قطاع الاتصال في المغرب يواجه Ggutn inaẓaren dat usdruf n umsawaḍ, tadrimt tra tesdus asilɣ ɣ igur n umsawaḍ i inɣamasen n imassen n usliẓer d ssinima. Bla nettu annal n tzemmar n tsyafut igan tagnsant neɣ taberranit ɣ usliẓer unbiz, sɣiwt-as n tedrimt-ad annal n tsyafut n ssinima. العمل على دعم الإنتاج السينمائي. Aṭas n weɛdar i ntaf di lmecruɛ lmizaniya useggas n 2014. Maca d inin itwaran ta lmizaniya-ya wa zemmar zi sawḍen ɣer min zi strajan iɣij n Lmeɣrib ad yiri am tmura n dunect timezwura deg iyar-a. مجال الإعلام، في مجال أن يكون Ɣ iger n usmal nra ad darneɣ yili usmal ilelli amagdu d umsneflul. Mqqar llan inaẓaren imaḍlanen, tadrimt-ad n tɣlaft n umsawaḍ n useggas 2014 ar netɣal is ur a tlkem aylli nnurz. تمشي بالطموحات ديالنا في الأفق اللي كننتظروه. Qa ysiwlan ɣdi qanun ṣṣaḥafa, lmawaqiɛ l-iliktruniya, idan illa iǧn lkitab, qqaren-as الكتاب الأبيض, kitab acmlal zi tmaziɣt. Lkitab-u icaq taqriban qaɛ lqawanin iṭruḥen ad ṭṭewwren liɛlam. بخصوص الميزانية، Xmin timman lmizaniya, qamar rayt nɣ nssen billi din amḥizwar jar marra lfaḍaiyat d liɛlam, wa k lmizaniyat-a ur nzemmar ma nḥeqqeq ij n lḥuḍur ameqqran i Lmeɣrib. مشع وبهي في إطار هذه الميزانية. Qiṭaɛ litisal itirar ij n dawr ḥayawi di teɛziz n dimuqraṭiya, taɛeddudiya siyasiya d taqafiya, d teqwiya n tanafusiya, manaya i izmaren ad yejj iyar n liɛlam di Lmeɣrib ad yiri am netta am liɛlam n tmura n dunect i issasen tadimuqraṭiyat d lḥurriya. Tizi n ujrem n zzitun iga yat tmeldar gis tigat tawuri, lliɣ ad drun tmɣarin d irgazen d iɛerrimen ɣ umussu-ad. Amatar tezzeɣ kra n urtan, nfem mudiɣ Bni Mellal, Nadi Ḥsisu d Yasin Semlali. Tamdint n Bni Mellal, yukt inger tmdinin n Laṭlas anammas, ittisin rrawaǧ d lxedmt g wussan n ukkus n zzitun. Urtan da ɛemmern s iɛerrimen ittsussun zzitun s 80 ar 100 dderhem i wass. Tawuri-hen ittɛawan ḥma ad jemɛen cwi n idrimen i wussan n usemmiḍ nna ur da ttili lxedmt. Lweqt dɣa n zzitun, da ntxdam cwiya, da ntḥerrak, kuyan da ittemɛac cwiya, s cratin, tiwtmin, icirran, kulci. Icirran itnasussun, d nnacaṭ, da izri yan 3 cchur n nnacaṭ. Ad ixdam bnadem, ad ittemɛac, wenna ula ixdim n zzitun, ad tduccu, wenna, المهم كلشي بخير وعلى خير. Tizi n zzitun da xeddmen dig-s iɛerrimen, icirran imeẓyan, tiɛerrimin, tiwtmin tixatarin, llant tinna ɣer-sent 45 ar 50 n useggas. Aseggas mayd ila, da ttqiman ar tizi n zzitun, da xeddment crad n yir, da ttamẓent 50 ar 60 dderhem i wass. 50 درهم حتى 60 درهم. Bla tiwtmin ittduccun, ur tenni twuri n ukkus n zzitun ad tcemmel. Tiɛerrimin d tiwtmin tixatarin, kull-nsent da ttɛayan tizi n ukkus n zzitun, ḥma ad mɛecen cwi, da d-ɛawnen lfamilat-nsent. هاد الوقيتة د الزيتون، اختي، تنجيو نحلبو الزيتون. Lweqt-ddex n zzitun, da nteddu da ntsussu zzitun. Tikkelt tamezwarut ayd xedmex i zzitun. Ddix nekkin d warraw-inu d uryaz-inu, nedda da nekkes zzitun, da nteddu da ndewwar cwi lḥaraka, da nettɛawan arraw-nnex, ixṣa-hen ṣṣayr i tɣuri. خصهم مصروف، خصهم القراية، ما كاينش. تنجيو نحلبو الزيتون. Zzitun n temnaḍt n Bni Mellal ittwassen s lǧewda taxatart, d zzit tabeldit ittakka ɣer-s abdar neɣ d ssumɛa iẓiln i ku tanila n tmazirt. Ɣ ussan n umɛacur, tusɣa n lfakit d urar n itazzanin gant zzeɣ tmyurin n imeɣribiyin s tmeldayat. Rrupuṛṭaǧ-ad niwi-t-id f umussu n igadazn zzeɣ tɣremt n Sla d Zuhra Lmeḥjubi d Fedwa Cɛu. Tiwlafin-ad ntannay seg iǧ n ssuq n lfakit deg Sla, liqbal n midden imqur xef tmsiɣt n lfakit, ad lemsibt tga-t afraḥ s ɛacura. Isebbaben ssefsern caygan n lanwaɛ n lfakit ittemsasan d ufraḥ s lemsibt-ad, ad ku yun la issaɣ s leḥsab n idrimen-nnes. Nessaɣ lgergaɛ, kawkaw, lluz, ttmer, ad nessaɣ lqcawt i dderrit, ad nesker seksu, ad nteffeɣ tazeggat, ad nteddu nẓur lwalidayn-nnes lli mmutnin. كنحتفلوا بهاد La nferreḥ s ɛacura, la nessaɣ lfakit, iḍ n tseɛ yyam la nteg ṭṭɛam, la nessers lfakit i yicirran, la nferreḥ, la netturar, tifrax la ssaɣent ṭṭɛaṛej, ayad nkkusa-t seg lejdud-nnex. نتجمعوا عليها، نضحكوا، نلعبوا، والبنات ياخذوا التعارج، وهذي من جد لجد، هاد العاشور. Afraḥ s lemsibt n ɛacura, ntta d ufraḥ s useggas ahijri. Ad meqqar imeɣrabiyin sul umẓen g leɛwayed-nsen izdin s lemsibt-ad, maca zzyat n watig n ssliɛt d walay n lmeṣruf n tudert, yuǧǧa caygan n midden ur qqimin la ssaɣen am unni kkan. الناس ناقص عندهم شوية ما Midden ɣ useggas-ad ur a bahra ssaɣen lfakit, acku ssliɛt teɣla. Lgergaɛ izwi-d min 80, 90 dirhem, ɣilad ilkem 140 ar 150 dirhem. Lluz ikka-tt-inn ar isker 60 dirhem, ɣilad ilkem 80. Midden ilkem-ten lɣla, walli ra yadlli iseɣ kilu, 2 kilu n lgergaɛ ra yawi nṣ kilu, bu nṣ kilu ra yawi rabɛa. نص كيلو، ومول نص كيلو كيستهلك رابعة. Nettat d ict lemsibt iɛezzan xef imeɣrabiyin s lɛamt. Ixatar d imeẓyan la ferrḥen s lemsibt-ad, id ur teddi ad tezri bla ma ɣa ssaɣin lwalidin i warraw-nsen tirzaf d ilihan, aḥma ad ten-sferḥen. Amkin sujidan caygan n lanwaɛ n wučči, ar ttemjmaɛen d lahl-nsen d leḥbab-nsen. Sul mḍfarent ɣ tɣremt n Rrbaṭ tiwuriwin n unmuggar n Tafukt. Inmuqqaren reksnin, inmuqqaren n tussna, ɣikan ula inmuqqaren n uẓawan. Yusef Ciri yiwi-d uggar n imaynuten f unmuggar-ad. Ass wis kraḍ ɣ ulmuggar n Tafukt iger tifawt f ssinima tamaziɣt, lliɣ d-munn imessufɣen d inebdad n tẓuri tamaziɣt x tinawt illan ddaw tmatart: asaru ameɣribi amaziɣ ger twuri d usugger. Drun gis inamuten awal f tmukrisin d imal n usaru amaziɣ. Xad siwlex g wawal-inu xef waddur nna yellan ɣer ssinima, tafa ad tessisen tussna n tmaziɣt d tutlayt n tmaziɣt d tɣerma d uyda llan, urtu ssinima xad tawalt ya tamaḍlant. Iwi-d ulmuggar n Tafukt asaru Agurram n umessufeɣ Muḥemmed Ɛatiq, nna igan yan zzeɣ isura imezwura ɣ tesga n Laṭlas anammas. Ɣiklli s issimɣer ulmuggar-ad yan ɣ inemɣuren n ssinima tamaziɣt, amessufeɣ Muḥemmed Umulud Ɛebbazi. Lferḥt takswat allig i-d-ɣran ad ḥeḍreɣ ttekrim. La ttmennaɣ bi annahu bezzaf n ccebban ad isinn bi annahu waxxa tewwet tamara, waxxa ayen yejran, bi annahu midden la ttɛtarafen s lxedma n bnadem. Asimɣer n umessufeɣ Muḥemmed Lɛebbazi iga yat zzeɣ tsurifin issusamen ɣ ulmuggar n Tafukt, ig ula yat tmadla n umsawaḍ ger imsuggar n ssinima d usaru amaziɣ. ولا شقها الآخر الناطق باللغة العربية. Ineɣmisen n ass-a tɣunc kda llan. Addad n unzwi rad t-id-tḍfurem d Ɛebdellah Cekr. Timensiwin. Wa, wa, kari zig-as fiɣ fawen iḍudan ziɣ dixik suda yedrex sallaɣt. Wa ɣir ṣebram zay yessakk-d zid u Rebbi. Ha leɛwacira-yad.